Iba ya All India Radio Mokokchung, asenoki tang amenlamar ajanga, T. Senka Ao den, Aor anema aliba yimya tang aser taoba mapang metemdangba onük nung, sensaksemba tanabuba shilem angati. Tanabuba nung, metsü meshaodang, asenok, tebu kuru külen aji indoktsübaji, tanü sünga tzü agi shidoker to. Tzü agi shidoker. Tzü agi shidokdangji, iba janaji, asenok na tzü aolenia oshadar. Aji agi, talisa tetsürtem urinary tract infection agi. Idangjibo, ya asenok tsürabang nungo, ao tila kati dang, jana aolenji, tzük, tzük to oktoktsü. Oktoktsü, tzü mali. Aji 100% dry ya to. Ya, 100% dry wo. Anungji, there was no UTI. Urinary tract infection mali ang to. 100% dry ya se. Aser iba aoji ya, 100% organic aja. Temenenzü na we. Hygienic aja. Aji, ibaji health jungdaktsür to. Aserbo tanurji tzüji kodang, ngatsüng shizang. Aji, ngatsüng shizang jagi tokolakji lokdaktsütsü. Shizang dang nungi balaka. Ngatsüng shizangji, tera yellow ama sütsü. Aser aji tzü nungi lokra ta, aji shirabangla, puja adoktsü. Aser kukur. Aser iba jagi, tanur tokolak loktsütsü. Aser tangmo techang ya. Tangmo sender teküp ya ajitsü. Sa techang to tilala, lisaba lir na. Iba to sü kunung inoker, tanur tokolak shimba tangdaktsütsü. Kechong na tangmo ya, mimtep sebao sü kedang lu na, na meteta ji. Aser iba nungja tokolak metangdangji, tokolakji tamasak masütsü. Longlong longlong dang, shape uniform sa dang, shape yarutsü. Tangmo jang nungji. Aser kodang tanurji, ni tanur nunga turo ya. Kodang tanurji, tetsü toktsür, tebui toktsür alu aotsü südir, tanur teperem nungji, ang temeremi mesayutsütsü. Paji senza nang sentsü. Aser tebur temja no tokolak tenzü tatem nungi ku telung ka yetayutsü. Kudi ta jai bang. Noksa nungbo ngor ni. Iba tetezü, ang temerem ka sa mesüla liba tetezü ji, muching jagi arur kodang arprangdir, yagi kibur ka lir ta aser mokongshir. Na, aser kudiji kodang lidir, aji kibur ka lir ta aser. Anungji iba jagi, aji temenen muching, imra wara, na, temok temenen, aji agi nisung dak jembo kun shi tetsü sa, iba ama yua liasü. Kodang tetsü ka tebu ka alu nungi adokdir, tanur pela oja, oba ta arunangji, tetsü jagi, metsü tila ka, pa tebang nungi metsü ta temyona kisakar, tanur tenizung ni amokak ta inoktsütsü. Temenen kechi sa lir, nedak tanü kechi sa senüdang. Temenen lir aser ojala, obala, alu nunga dang kechi temenen, ana jur nangji, iba mepung semjai, mepung sida oda, amokak ta tepseta. Hao, idakji, iba amokak ta amshiba nungji, health ajunger ta asübaji. Iba jagi psychological effect. Na, ni ojalai temenen endoktsürji ajungtsü nung, tano self will, confidence ka katsü aji, psychological. Ya shiranger temba, shiranger lidang, ni aneptsü nung ta sü nungji, pai koktsü ta ro. Iba amaji, iba ji confidence ang aji. Anungji, Aor ka anema lita tema, lifestyle nung dang masü, saka, tang psychotherapist alir do asü. Aji, tetsü ajak ji psychotherapist sa sa idang. Shitakadina. Do. Kodang ayir asangur kümdir. Na. Asenok Aorutsü nung shizüng ya, kanga nung tongtibang oset ka. Aser iba tongtibang osetji, asenok ana, onok nung yimasa saka, kodang mapa tamajung kar inyakdir, aser yimjung yangludir, masü mepela teba lir yimjung ludir, ayongi oar shizüng tu ji tzü nungi noktsür. Ai, mepela teba teja shiba ajak tzü yagi pungu ang ta shizüng tu ji noktsür ang do. Anungji shizüng ji important nao ji. Ta nung shizüng yagi asenok temang jungjo merakdaktsür. Shizüng ya tokolak aloker do asenok na. Tokolak aloker. Ta so ji, Moatsü nungi shizüng ji bena toktsü. Aser shizüng ji ara atsü tebur ma atsü tetan na. Ta nung tebur ajaki shizüng nungji aputsüla ji. Tuluba sang, tilaba sang, akok maok ta mali. Ara biu tena bena toktsü. Nunu iba kia ngogo na yamaji, apuba ja. Shizüng tezü jagi parnok temang nung melang shidaktsü. Aji ibaji nükla nung yur amshir, saka aji atema amshir ta memetaktsütsü nang. Aser ar atsüteba, ar sateba tetsür ya amlenji shizüngji shisa zao de. Shizüng lili tila shia tetsür shia agi ametsü. Iba jagi shizüng tezü jagi tetsür parnok cho mature sür parnok temang semsa merak teta odang. Iba jagi yarir ta sür. Ta nung Moatsü nung ya shizüng amshio jagi health nung iba jagi yari. Aserbo shizüng saiba ka lir ya. Ai, kidem ta lir. Noksa nungbo wara ni aji. Ni congratulation nungbo zülua lir ba ji. Temopu nungi shizüngji meleper kaitsü. Ta nübua nung, temula nungi, aser temokok nung, tasemba nung, tepi nung, pezüba nung, pa metsü meshi dak. Aser temang nung, tokolak nung, teken nung ta shizüngji melentem na amshitsü. Aser tanur tetsür iba ja saitsü. Aser iba saitsü ji, shizüng jagi la temang ajak menoker ba ji. Ta nung shizüng jagi asenok kanga merakdaktsü ya. Shizüng jagi merak satsüba ji. Asenok temang nung kanga liasa ji. Aserbo, tsük asen danga, asenok health practice asü zema ji na. Aji, imaji, meranga, aritepa, asemtepa, asen dang ji, asenok jogging aotsü melena. Aserbo tang Hindu nungi tabu tabu aiba hina, exercise aiba ha. Yoga melena itemawa ji inyak ya. Taser tsüksemba ja exercise. Tsüksemba ja, tsüksemba nungji ya, kenden na tsük asentsü. Na, samla yoga idanga music ayar do. Tasü mo imala ajak ja asenok health ji jungdaktsü. Asenokji küm nung Moatsü Tsüngremmung shi achitsü. Na. Aserbo takar süji dang or shi den jungtsü. Shiji küm nung aji pezüben pungu nung achitsü ya. Asenokji vegetarian bo masü saka, shibo achi saka, asenok jungtsüji sünguli nung tim masü ya. Anungji health tajung. Akidang asenoki meteta, kodang tsüngbang nungi süra ka ludir, shi achitsü tejembir do. Kodang metsü ayakdir, shi achitsü jembir. Aser meja maika, shiruru ka lungkong la zü ta jaroji. Ibaji lemang nung ya jangla, shi angu achitsü. Tanü sübo tsüngbang nungi süra malur ako. Malur. Metsü ya malur ako. Lungkong la zü do malur ako. Anogo shia bajar nung shi aliang do, na. Ta nung tang ya doctortemi red meat teji ta süba aika yiro, tang ya. Aser, aha. Blood pressure adokba ya, sugar adokba ya, aserbo imala tashi adokbaji shi tali achiba kiang do. Asenok tsürabur nung shiji kanga dang tera nang achi. Iba jagi parnok health ji junga aru. Asenok tang ya shi tali achir. Hau ni. Anogo shia binjonga maidanga, aido, asenok kangkangbo shibo senga metar. Chia mejung shi shi nang achir do. Na, aji den sawa wa ji. Na, aji den sawa, aji agi health majung aor. Tang asenok lima nung, kechi sen ya, mozü mozü dang ya. Hau. Akaji kümana nung tai tulu akümtsü. Kümana. Idangji asenoki asenok chiyungtsü nang süngulio, wanu jang nung nangtsü. Tang ya, aji mozü tabu tabu ka tsürang nung na. Anungji ita tinu aka kümer lo. Shitaka de. Na. Aser ibaji choa ainbam ta awakba o. Hau ni, ya. Chiyungzüker tzü ajema mineral water ya, ya inorganic kando. Hau ni, ya. Na, anungji health ja asenok ibi majung aro ya. Asenokji kanga advanced agi nisungji indaktsüba agi. Nisungji ain marsa awak aro ya. Tetsür küm 10, 11 nung menstruation aro do. Tebur küm terbong ter nung pangsa moa tokar do. Shitaka. Shongla item jagi asenok arishi alep aro ya. Hau ni. Ta, tain tembo inorganic chiyungtsü achiba jagi, pa temang jibo minor ang do. Pa temang nung shiazü nung yari aotsü, metsü meshi yagi asentsü kümba taotsüba nang shi. Saka tanur yinlonglong manga nung yo, inorganic chiyungtsü yagi pa temang ji indaktsür do. Tar talangma kümdaktsür, na? Temang tulua kümdaktsür. Anungji iba akümba ajak nungji inorganic ji liu ya. Anungji parnok arishiji tatsüba sütsü. Shitak shiko. Tang alima nung, Angola nung life expectancy tatsütiba ya. Life expectancy Angola nung küm 38 ang. India nung 64. Japan nung 82, na. Ta nung, tang life expectancy 64 ya, asenoki inorganic chiyungtsü nang chia ao nungbo, life expectancy ya ajema lutsü ya. Ta nung, asenok Aor health junga arubaji, lifestyle. Aya, hau. Chiyungtsü. Chiyungtsü nungji parnok tazü chiyungtsü aika. Longsu kulok ama, repchi ama, na? Aserbo sanglem ama. Aserbo luli tu ama. Aser nokna ama. Nokna. Aser mersü tajung ama. Aji metepa chiyunga do. Ya. Ta nung, imala chiyungtsü aika asenok tashi idaktsü. Aser tang tsükjia alu nung meranga inyaktepa nung ya tok. Hau. Tanasüng tsük nung alu nungji. Hau, hau. Ai noksa tema metsü nokar nung na. Hau, hau. Metsü nokba jagi, alija, joko, tangmoli ta pokpo pokona li sema na kümer. Hau. Tsünglua agi pungur aor, aser tsükjia tanang masaji. Na, shitaka de. Aser tang kechi jang lir, item ajak nung mozü noka lir do. Meraksatsü atema. Meraksatsü atema. Ta nung, asenok jang yabo, senteter, hopta kayu nung telung atener do. Hau ni. Saka tsümar jang tokona libo, ita junga yonga telung matener do. Shitaka de. Aji mozü agi yabo. Shitaka de na. Aser ibaji, inokra asenok sur junga da. Na. Ta kodang südir, item mozü jagi nang asenok ya soter liao ya. Aya, shitaka. Asenok ya, apur aliba, ari shinung liao ya. Na? Ta asübaji, asenok aliba ma nung kechi aru, item jagi our sustenance. Item jagi our health jungdaktsü. Ta, aor tebur ajungba, aotsür sentsü ajungba, aor dak tajung aliba, na? Tashidak maket. Tashidak maket. British nunger, American nunger aotsür aika kiba lir do. Lir. Na? Ahom chuba ya, nokpotsür senti shila. Tebur sara ajungba agi aji agi do. Aji kechi, ku tajung, mopung tajung. Aji agi. Tanung iba tzü mopung tajung lima nungji. Aji alimaji menenaka tzü mopung nungjibo aki ama aor lir nung na. Anungji, Tsüngrem tenüng kanga sangar di. Taoba putu aser tang putu metemdangdang, chiyungtsü liba liro, ajak tetsüngda kangasa talang lir ta asübaji. Na ya shidangji ni ya hao ta bilema arur. Arishi talang liaka shiranga dang lira bangla ja lap maliasü. Aser dang fully nitji mesüa liba ja jangra madam. Tasünung, oda nenok putu do toktsür, oda tanasüng tendak, lanur putu tendak ya. Tanur ya asüyonga, odang tain den kasa ama atemer. Tasünung iba memory loss asüba ya. Taoba mapang o tang mapang na ya aji metemdangtsü makok lir aji. Taji iba defect atema ya ni bilem nung na ya shiba point ji kanga dang mesüka lir. Na ya ji tera shitettsü asü. Nai Morung Express, Nagaland Post, bener arung page pezü pungu ka nung. Loss, loss, loss aba, certificate samaba, mark sheet samaba, oset samaba sedang li. Onok mao nung kecham samao. Ni kü taküm na mark sheet sama dang ado. Admit card mesama dang ado. Kinungla konga yur memory zep dang ako. Tanasüng andi jemyonga, mejemyonga newspaper jagi proof asüdako. Ni ibaji certificate samako, ni ibaji ngura ma jang, mobile phone samako, aji samako, ATM card samako, Aadhaar samako, samaba, samaba na. Imaji. Na, aji kechiba samar? Paji memory maliang do. Zepte maliako. Item ajakji chiyongtsü habit jagi fake asar. You are what you eat, ta asüba, nai na kechi aji aji na, ta asüba na. Na. Aji iba chiyongtsü aji dang jagi. Aosü sa aru mayong, lun, ji, kechi sa na, inokba ajakji, puila ajakji, moli inoker miba nang do. Aya, shitaka di. Na. Angu ja menang do, shi ja menang do, ji ja menang do. Chiyongtsü kar teacher sa jibo tsü aji ma ya inro ding do. Item ja ya asenok kulok sanga lir ji. Na. Odang ama. Memory ji tak tem mali sa. Asenok tsü aru ma nung memory ji sangma lir do. Tazüngba mali. Aya, tazüngba mali sa, shitaka di. Pari tsükba ya kaji akatsü lir tsüktem. Yakamba do asüba, yakamba do. Zepdang liasü. Liasü. Paya haodang, tajir yagi haodang. Hao ni. Memory aji liasü do. Hao. Tangbo na, tanep kechi ni jong nung meshitetsü aika de. Meshitetsü. Aserbo mobile phone nung, mobile phone number, ai ki temulung mali ya. Mali. Ziloli yang pernah ko. Na, tangbo ji item memory jagi. Aserbo kechi sana jak. Immediately, internet tang, chat tang. Yamaji. Na. Google dang ya semtsü. Ta südang ji, memory ya aor. Ta ba ji, asenok chiyongtsü habit, aliba habit, lifestyle, food habit. Aji agi, tolok ya jungdaktsür, memory ya jungdaktsür. Aser nisungji memory nung alir nung oda. Ao ni. Ya, ya. Nisungji memory alir. Tasübaji memory samaji kulikba jadi. Kanga dang tapet telangzüba ka agütsüogo. Jenti dang angazükogo, anungji asenok tang nungi ano tali keta sena organic chiyungtsütem aser liba liru asüngteta alitsü asoshi, nai apensa metetdaktsü nung kanga dang pelar, ano mapang tajung ka nung külemi sensaksemdi, kanga pelar.